Талунъясӧ Комиын мунӧ баскетболысь «Тувсовъя джыджъяс» ордйысьӧм. Сэтчӧ пырӧдчӧны Ухта, Сосногорск, Сыктывкар, Микунь, Нарьян-Мар да Котласысь 20 команда. Кыдзи петкӧдчӧны том спортсменъяс, та йылысь водзӧ миян сюжетын. Баскетболысь ворсан площадка, медводз разминка, а сэсся ӧта-мӧдсӧ чолӧмалӧм. Командаяс дасьӧсь ворсны. Талун ордйысьӧны школьникъяс. 11 арӧса Милана Агренич воис спортӧ во сайын. Школаын баскетболысь ёна ворсӧны. Тайӧ и кыскис нывкаӧс спортӧ. Бать-мамыс медводз чуймисны таысь, а ӧні зэв радӧсь, мый кагаыс бӧрйис баскетбол. Она просто недавно ходит. Неважӧн кутіс ветлыны занятиеяс вылӧ, школаын заводитліс, а сэсся пырӧдчыны кутіс ыджыд спортӧ нин. Сэтшӧма сылы кажитчӧ, синмыс ӧзйӧ, ворсӧны, вермӧны и артмӧ ставыс. Ордйысьӧны 20 команда: Сосногорск, Сыктывкар, Ухта да Микуньысь, а нӧшта орчча Архангельск да Ненеч кытшысь. Медверстьӧ ворсысьлы 12 арӧс, а медся ичӧтыслы ӧкмыс. Это у нас традиционный турнир, ежегодный. Тайӧ турнирыс быд вося, буретш тайӧ арлыдаяслы, кодъяс сӧмын на пырӧдчӧны спортӧ. Медводдза во ветлӧны, и налы тайӧ позянлун видзӧдлыны ӧта-мӧд вылӧ, донъявны кужӧмлунъяс, велӧдчыны. Шусьӧ турнирыс «Тувсовъя джыджъяс», медводдза ордйысьӧм налӧн олӧмын. И мед тӧдасны, мый эм вермӧм, эм и ворссьӧм. Мед кужисны кутны водзӧ вылӧ сьӧлӧмкылӧмъяс, либӧ радлунысь, либӧ шогсьӧмысь. Челядькӧд орччӧн тренеръяс, буретш на сайын том спортсменъяслӧн кыпӧдчӧм. На самом деле это очень сложно, потому что... Медся сьӧкыдыс велӧдны дисциплинаӧ, мед тэнӧ кылісны, кывзысисны, торъя нин ворсігӧн. Мед вӧчисны, мый тэ найӧс коран, мед кужисны ворсны командаӧн, тайӧ туйвизьын и уджалам. Ордйысьӧм котыртлӧны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект подулын. Регыд нин лоӧ тӧдса, коді медбура велаліс ворсны, вермас водзӧ дорйыны аслас карлысь ним вылысджык тшупӧдын.